जय धर्मे। जय धर्मे। संदेश चिआ लगदम का इन्ना सचमुच गुरु पूजा महाउत्सव गही तैयारी मना लक्की रई। इन्ना बनवारी बाबस गही अगुवाई नू, पिंकी धर्म आयो गही अगुवाई नू और अध्यक्ष मंटू उरांव, फूलचंद उरांव और बहुत सारे धर्म आयो गही अगुवाई नू गुरु महापूजा गही तैयारी शुरू मंजा केरा। इन्ना नम्है आलर गही, नम्है आलर दिम गुरु मल मन्ना की वजह से नन्ना नन्ना धर्म गही गुरु धरा धरा एड़ो बेड़ो मना लक्कनर। पंडितरिन गुरु धरा लक्कनर, फादर पास्टरिन गुरु धरा लक्कनर, सत्संग नू, निरंकारी, राजविद्या केंद्र और बहुत सारे हिंदू धर्म गही गुरुरिन गुरु धरा धरा ना आलर बहुत सारे पूजा नना लक्कनर और आर गही आस्था विश्वास नननर। और बहुत सारे ऐसा आलर रअनर कि नमा गे धर्म कर्म से या समाज से कोई मतलब मल्ला। बिज्जिया में, बिज्जिया और अरखी चरा ओनर की किस्स लेखा लेटर करानर। तो इन्ना सचमुच नमा गे अख़ना रई कि नम्है आलर गही जो धर्म गही अगुवाई नननर आरिन गुरु धरअर की आरिन प्रोत्साहन और उत्साह चिआ गे इन्ना ईर गही अगुवाई तू कोहा नलख मना लक्की रई। और इन्ना गुरु पूजा गही तैयारी शुरू मंजा केरा। अदिन एदा बेद्दोन दवले से थोड़ा जूम करके दिखाओगे। ईद बांस गुट्ठी खतरा के फुलिता उरांव रई और ईद गही 7 रोज गही उपास, गुरु बाबस गही उत्साह नू 7 दिन गही उपास, सावित्री उरांव गही 3 दिन गही उपास, पिंकी आयो गही और बनवारी बाबस गही कै दिन रई आद तेंगोस अपने। कै दिन गही उपास रई बाबा? हाँ, 2 दिन गही। 2 दिन गही इसके उपास रई। तो ई लेखा तैयारी भरपूर मना लक्की रई। जितना भी सरना एड़पा ता धर्म आयो, धर्म बाबा रई, होरमन बाचा ओन की नीम तैयारी नना और उन्दुल पहले बरना की कोशिश नना। जितना भी साथ सहयोग चिआ और जितना भी मदद नना, आर्थिक मदद नना, विचारिक मदद नना और साथ साथ नू साथ मिलना की चिहुट नना। इन्ना साथ मल चलरका की चलते नाम कमजोर मनदत कादत। से ले इवंदम बअर की संदेश चिआ लगदन, जरूर से जरूर 28 तारीख के बरना की कोशिश ननके। 29 तारीख के पैरी 7:30 बजे इन्ती शुरू मनो कालो, से ले जल्दी से जल्दी बरना की कोशिश ननके, पुतना 6 बजे गुट्टी चलरओ। जय सत धर्म। जय सत धर्म।